Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 7, verse 16 to 18 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 7, awọ rọye 16 rhi te 18. Verse 16. Emamọ rayen e vwo vughe ayen. Ogigbẹ sa mọ ọka, gbanẹ ovwe sa mọ otiẹn? Verse 17. Eriyin na, urhe rẹ esiri, ọ mọ emamọ esiri, ẹkẹvuọvo urhe ọbrabra, ọ me rha mọ emamọ ọbrabra. Verse 18. Urhe esiri sa mọ omamọ ọbrabra-a, urhe ọbrabra sa mọ emamọ esiri-i. Thank you.